Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Video dedicà a una notizia, ma forse l'è püssé una curiosità. Decidì vialter che titul dagh. Ma come semper ve inviti a iscrives al mè canal YouTube Scuola di Milanese di Fabio Fumagalli. Attivate la campanella per ricevere le notifiche, mettete i like ai video se ve piasen e fé conoss el canal ai vòster amis. Gh'èm de fà el cress el canal chì. Donca, ciamèmela curiosità. Ó legiü che la società spagnöla per la protezion di animai l'à otegnü da un giüdes un'ingiunzion contra Felipe Pereda. Praticament el gh'è stà formalment impedì de sunà el trombon. Pereda l'è un pastur de la zona de Cáceres, in de l'Estremadura, e intant che el tegneva d'ögg el sò rosc numerus, l'era solit esercitass cont el trombon. Ma la società l'à ritegnü che el son del trombon el füdess danus a pegur e berit, e l'è intervegnüda. El giüdes l'à suggerì al Pereda de dedicass al classic flaut pastural, che da che mond è mond l'è gradì ai pegur. Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese. Eh, i curiosità in tanti a sto mond. Ciao.